Bagi kita i pulungen berru, bere, ibebere marga Kesogihen enda. Jadi total mo isen karina, boi ipepulung kami i berru, bere, ibebere nai Kesogihen imo 3.640.000. Jadi i bangsa uturang kami, lias ate mo. Molo jumlahna kalakna, lot mo isen janah catatan en iserahken kami mo mendahi kula-kula nami. Jadi lias ate mo. Jadi meradupken kene marga Kesogihen. Sinderrang madeng ipesakat kalak i, dekket sinderrang madeng roh kalak i lako mersisalamen, perlu mo aloi ke rana ni raja perberru ndene. Kupesakat mi dukak nami Pa Dikki. Jadi, imo tuhu, lias ate mo perjolo kupesakat kami mi Tuhan, lias ate mendahi kene angka mamberru nami, namberru nami, silih nami, turang nami, soh mi angka bere-bere nami, turang nami pe isen. Karina sinibereken ndene idi mamberru nami, turang nami, silih nami, oda terbalas kami idi. Kasa pun oda terbalas kami. Kerna karina kami ibantu ke, ibantu ke mo kami i tenaga, ibantu ke ngo kami i pemikiren, ibantu ke deng ma i pas i bakina. Oda terbalas kami karina idi mamberru, namberru, silih, turang, dekket bere nami pe. Tapi pos ate nami, Tuhan mo memales merlipat ganda mendahi kene. Sapade perencanaan ndene sai Tuhan mo kisakapi. Dekket karina sikedek-kedek ndene, Tuhan mo kipasu-pasu, asa pistar-pistar i persekolahna, janah dapet karina cita-citana. Bage kata umpama mo kudokken kami mendahi kene, itabah nina si batang buluh lako muat tambar pane-panen. Ndekkah mo kene nggelluh karina mamberru nami, perberru nami, soh mi karina sikedek-kedek ndene, janah ulang mo ke kaden-kaden. Dua mo nina lubang ni sige, sada poda gerit-geriten. Tah soh pe mamberrungku, namberrungku, turang-turangku, silih-silihku karina mi ladang dike mencari, sai tekka mo, sai ulang mo bernit-berniten. Tuppak mo nina simerpara, meruah-ruah dahan parira, mberas page ituduh bintua. Sai menumpak mo Tuhan Debata njuah-juah kita karina, biak gabe sakat soh mi sayur matua. Jadi, sada nai sigulungken, en terakhir, Aceh nina sipihir tulan, tanohna pilih-pilihen. Sai maseh mo ate Tuhanta mendahiken kita karina, ipedaoh mo banta nai karina perselisihen. Lias ate, njuah-juah mo banta karina. Permusik nami, kerna naing roh mo berru ni Kesogihen, bere ibebere, lako menalam kula-kulana, asa bangkitken mo gendang nami ulan i.